መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና። እግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ዕፈ ስወር ዝክረት ጀራይም አስመረ ወድዋራ ትከሰተ። እግል ሸቀለ ዐንሰበ መሓደራት ፖሊስ ተሀየበ። እት አቅሊም ምግብ ተእሂል አትሓደሮት ወዐማር ተሀየበ። ህንድ ምስል አሜሪከ እትፋቅየት እግል ቲዴ ክምሰል ኢትሸፍግ ሐበረት። እስራኤል ማሕድሮ ሐዲስ እግል ትብነ ክምሰልቱ አትአመረት። አምሪካ እግል ሰብ ሰልጠት ኢራን መና ሐዲስ ቃረረት። ምናልስ አክባር፣ አክባር እብ ርሒቡ። እብ መናሰበት ዝክረት 45 ሰነት ጀራይም አስመረ ወድዋራ ለዳለ ዕፈ ስወር፣ ዲብ ዮም 20 ፌብራይር እብ መማቅርሓ ሽቅል እዳረት ተቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ወልደብርሃን ትከሰተ። ለተአስመረ ባካት መብነ እዳረት ተቅሊም ምግብ ለትከሰተ ዕፈ ስወር፣ ሙስተዕመረት ዲብ ሸዐብ ላጽሕ አስመረ ወድዋራ ለወደው ለለሸዕል ጀራይም ለሻርሕ ዲብ ገብእ፣ ዲብ ባካት ገጀረት፣ ዝባን ስንቀይ፣ ባካት ባር ትብለጽ ወባር አማንኤል ለትቀተለው መዋጥኒን ለልርኤ ስወር እደ ወፎቶግራፍ ለከምክም ቱ። ለዕፈ ስወር እስክ ፈጅር ሰንበት ንኢሽ 22 ፌብራይር እግል ሸዐብ ክሱት ግልጽ ናሕቱ። እልክነ ዲብ እንቱ፣ እግል ዝክረት አሬለ ዲብ ሰነት 1975፣ ሰነት አልፍ ወሰብዓ ወስስ እብ ጥለግ ወሰካኪን ንዛም ሙስተዕምራይ ደርግ ለፈነው መዋጥኒን፣ ዲብ ዮም 19 ወ20 ፌብራይር ዲብ ዐድ ባኸዃይ፣ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ፣ ምዴርየት ገጀረት፣ ዲብ ባካት ማርካቶ አስመረ፣ ሽምዕ በርሀ ወአስማዮም ትቃረአ። ክም ክፋል ናይላ፣ ምን ዮም 19 እስክ ዐስር ክልኤ ፌብራይር ለለአታለለ ለህለ በርናምጅ ዝክረት፣ እት አቅሊም ምግብ ሐድ 25 አልፍ ደራሳይ፣ ናይ 36 መዳርስ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ሰሚናራት ተሀየበ። እተ ዲብ አስመረ ወድዋራ ለጃረ ጀራይም ለትሸርሐቱ ሰሚናራት፣ ሀደፍለ ገብእ ለህለ በራምጃት ዝክረት ምነ ሐልፋ እንደ ደርሰው፣ ፈዝዓት እግል ልክሰቦ፣ ወጂል ሐዲስ ጀላብ ሕርየት ኤረትርያ ለዳፍዐ እስትሽሃድ እግል ለአምሮ ክምሰልቱ በርሀ። በራምጃት ዝክረት 45 ሰነት ጀራይም አስመረ ወድዋራ፣ ዝክረት ቃልየት እግል ሩእየት ዋድሐት እባ ትብል ስቅራት፣ አስክ ፈጅር 22 ፌብራይር እግል አተላሌ ቱ። ፖሊስ አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ምዴርያት ከለን ሐጋት ሐመልማሎ እግል ለሸቁ ሸቀለ ለትፋናተያ መአሰሳት፣ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወአከዶት ነዳፈት መአሰሳት ለረከዘ መሓደራት ለህይብ ህለ። ለምን ዮም 18 እስክ 21 ፌብራይር፣ እብ ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ዐንሰበ ኮሎኔል ልብሱ ተስፋ ሚካኤል ለተህየባ ሸሬሕ፣ ዲብ አግቡይ ጽብጠት፣ ሕፍዘት አክቤ ወመትናፋዕ ሰላዲ ወአላት፣ ሰፋየት አግቡይ ሽቅል ወሳይቅ ማል ወተእሲሩ፣ ዲብ ሰርገል ሽቅል እተ ክምሰልሁመ፣ ዐመልየት ቀየሮት ሽቅል እግል ልግበእ ለቡ ሰለሞት ወሳይቅ መደጋግ ለረከዘ ዐለ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ሰነት 2019፣ እብ ደረጀት እቅሊም፣ 1873 ጀራይም ወዐገብ ክምሰል ሰጀለ፣ እበ ሰደፈ ለትፋነተ ጅንስ ብቆት ትራፊክ አርበዕ ክምሰል ሞተው፣ ምእት ወሰው አርበዕ ክምሰል ጃርሐው፣ ተቃሪር ፖሊስ ትራፊክ ለአፍህም። ሙዲር ዓም እዳረት ወማልየት እቅሊም ዐንሰበ፣ አሰይድ ክብሮም ንርአዮ ዲባ ለሓለፈ ልእከት፣ ክል ሸቀላይ ዲብ ጽብጠት ወሳይቅ ወሰላዲ እግል ልደገግ እግል ልግበእ ወሳይቅ እብ አግቡይ ዕልም እግል ልግበእ እግል ልትጸበጥ፣ ናይ እተይ ወተካሊፍ ፈዋቲር ዋድሕ እግል ልግበእ ትፋቀዳ። መሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ ምስል ሰዋልፍ ወዓዳት ሙጅተማዕና ለገይስ ዛህራት ዲባ ልትረኤ እቱ ወክድ፣ ሐብረ ሻፍገት ለልሓልፎ እቡ፣ እበ ከሰሶም ጀህት በሊስ ሻፍግ እግል ልትሀየብ ወፍሃም ሸዐብ እግል ልዕቤ፣ ዝያድ መሓደራት ወአትፋዝዖት እግል ለአታለለ ክምሰል ቡ ሐበረው። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ምግብ ኮሎኔል በየነ ኢሳቅ ዮም 21 ፌብራይር ምስል ዝያድ 800 ሰብ ሰዋጌን ተካሲ አጅተመዐ። ሀደፍ ለእጅትማዕ፣ ሰዋጌን ተካሲ ላሊ ወአምዕል እት ሽቅል ትሩድ ሰበት ቶም፣ ዕላቀት ፖሊስ ወሰዋጌን ተካሲ እንደ ተረደት፣ እት መዳፍዐት ጀሪመት ወብቆት ዶሮም እግል ለዓቡ ክምሰልቱ፣ ዕላቀት ዓም ፖሊስ ኤሪትርያ ሐበረ። ኮሎኔል በየነ ኢሳቅ እተ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ እሰነት 2019 ዝያድ 2100 ጀራይም ወ3945 ዐጋብ ክምሰል ሰጀለ፣ እሊ ዕልብ ዲብ በለድ ደሀረት ደረጀት እግል ልትካረ ህዬ፣ ፖሊስ ዲብ ትሉሉይ ጅህድ ምንመ ህለ፣ መሻረከት ሸዐብ እግል ትትወቀል አትፋቀደ። ብቆት ትራፊክ እባ ትከስስ ኮሎኔል በየነ እባ ጀረያ፣ 2054 ብቆት 37 ነፈር ክምሰል መተው፣ ዝያድ 23 ሚልዮን ናቅፋ ለትትዋገም ደማር ህዬ እት ማል ከሳር ክምሰል አጅሬት አብርሀ። ለእግደ ሰበብ ናይላ ለሳድፍ ብቆት ብዙሕ ምንመ ቱ፣ ሀመለ ሰዋጌን ለእግደ ሰበብ ክምሰልቱ ሸርሐ። እተካሲ ለልትረከብ ግሩሽ ልግበእ ወአላት ዲብ ፖሊስ ሰለሞት አትናያት እግል ልግበእ ዲቡ ክምሰል ወጅብ ወናይ ደሚር ሽቅል ክምሰልቱ ለሸርሐ ቃእድ ፖሊስ እቅሊም ምግብ አንፋር መሕበር፣ ሰብ ተካሲ ዲብ ሕፍዘት እለ ዐዋዲ ነስእወ ለህለው ምስዳር ሐቆለ ሐመደ፣ እብለ ገበይ ለትረከበት ግሩሽ ወአላት እት ካልኣይ መርከዝ ፖሊስ አካን ጋብአት እግሉ ክምሰል ህሌት አትአመረ። ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ ዲብ ምዲርየት በሪክ፣ ገላ ነፍሒ ወሰረጀቃ ለሸቁ አንፋር ልጃን መዕያል አሳሱ አትሓደሮት ወዐማር ዲብ ሽቅሎም ለሰድዮም ተእሂል ነዘመ። ዲብ ዮም 20 ፌብራይር እት ምዲርየት ሰረጀቃ ተትሀየበ ተእሂል መስኡለትለ ፈርዕ ሰይዳ ጅምዓ እብራሂም ዲብ አስመዐታ ከሊመት፣ እግል ሀደፍ ለተእሂል፣ ምስኩናም ወመሻክል እጅትማዕየት ለቦም መዋጥኒን እንደ ፈረከ፣ ምን አርዛቅ ድዋሮም እግል ልትነፍዖ ወመፍርየት እግል ልግብኦ አርደት አጥፍሖት ክምሰልቱ አፍሀመት። ሕኩመት ዲብ ሰነት 1974 ለአትበገሰቱ በርናምጅ አትሓደሮት እጅትማዕየት፣ ውዛረት ዓፍየት፣ ተዕሊም ወዐመል ወረዓዮት እጅትማዕየት እተ ክምሰልሁመ፣ መሕበር ወጠን አወልድ አንሳት ኤረትርያ ወመሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ፣ ኦሮት ከእብ ጀህቱ ሸቁቱ ክምሰል ጸንሐው እንደ ሸርሐት አሰይድ አጀምዐ፣ ምን ሰነት 2018 ወሐር እግል አድመዖት ለበራምጃት እብ መዓውነት ውዛረት ሕኩማት አቃሊም ዲብ ልትመራሕ እግል ልትሰርገል ክምሰል አንበታ ወለትትሐመድ ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ አብርሀት። እተ መናሰበት ምስኩናም ደገልል ወዓይላት ሹሀዳእ ግዱዓም ሬፍ ዓይለ አለበን አንሳት እንደ ፈረከ እግል ልሰጀሎ ለሰደ መምርሕ ወመርጃዕ ትቀረአ። ሙዲር ዓም ፈርዕ ክዳመት እጅትማዕየት አቅሊም ምግብ ኮሎኔል ገብረ ዮሐንስ ወልደ ገርጊስ እተ ቀደመያ ከሊመት፣ ሙጅተማዕ እብ ዓመት ዓይላት ህዬ ፍንቲት ለሳድፍ ምስክና ወመሻክል እጅትማዕየት ጾር ሕኩመት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እዳረት ደዋይሕ እብ መትሐሳር ዛይድ እግል ክዳመ እቱ አትፋቀደ። ሙሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ለተእሂል ፈሀም ለለዐበ ወምስል ሰብ ሽርከት ለቦምታ ዕላቀት ለልአተርድ ዲብ ሽቅሎም ለሰደ ክምሰልቱ ሻርሐው። ለተእሂል እት ምዴርያት አስመረ እግለ ሸቁም ልጃን መዕያል አሳሱ አትሓደሮት ዐማር እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ እሙር ህለ። ሐይሳም ሙተቀብለትነ አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምነ አዘ ለዲቡ ነትዐዴ አክባር ህንድ እትሊ ወክድ እሊ፣ ምስል አሜሪካ እትፋቅየት ተጃረት ሐዳስ እግል ቲዴ ክምሰል ኢትሸፍግ ሐበራት። ውዛረት ካርጀት ናይለ ዐድ እት ዮም 20 ፌብራይር እት አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ፍንጌ ክልኢተን ድወል እብ ደራይብ ለትከለቀት ኢመፍሀመት ሐል እንዴ ኢትረክብ፣ ዐዱ ናይ ተጃረት እትፋቅየት እግል ቲዴ ክምሰል ኢትትሀለግ አፍሀመ። ለውዛረት እለ ሐበረት፣ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ምን ዮም 24 ፌብራይር ዲብ ህንድ ናይ ክል አምዕል ጀውለት ሽቅል እግል ሊዴ በርናምጅ ዋዲ ዲበ ሀለቱ ወክድ ቱ። ርኢስ ትራምፕ ምስል ርኢስ ውዘራ ናሬንድራ ሞዲ እንደ አመሐበረ፣ እትፋቅየት ተጃረት እግል ልፈርም ክምሰል ቀድር ወግም ጻንሕ ቱ። አምሪካ እብ ፍንቲት እት መጃል ሐርስ ህንድ ለረከዘ እትፋቅየት ተጃረት እግል ትፈርም ምራድ ክምሰል በ ሙተቅብላት ትሸርሖ። እስራኤል እት ግንራሪ ሙዳት ጸሓይ 400 መሕደሮ ሐዲስ እግል ትብነ ክምሰል ተአመረት። ለ3000 እት ግብለት መዲነት አልቁዱስ ለተርፈ 1000 ህዬ እት ምፍጋር ጸሓይ ናይለ መዲነት እግል ልትበነ ክምሰልቱ ርኢስ ወዛራእ ቤንያሚን ነታንያሁ እት ዮም 20 ፌብራይር አፍሀመ። ህቱ ለበርናመጅ ቀደም ሰማን ሰነት ክም በገሰ፣ ምናተ እብ ሰበብ እድንያይ ጨቀጥ እንዴ ኢልትበኔ ክምሰል ጸንሐት አመረ። ርኢስ ውደረ ቤንያሚን ነታንያሁ ለመሕደሮ እት አቅለሎት መሻክል እጅትማዒ ምዋጥኒን እስራኤል ዶር ሰኒ ክምሰል በ አፍሀማ። ምናተ እሊ በርናምጅ ብነ ቀደም ክለ ሳምን ናይለ እተ መጽእ ወርሕ ማርስ ለገብእ ሕርያን ሰበት ተዓለና። ርኢስ ውደረ ናታንያሁ እተ ሕርያን እግል ተዓወት ለነስአዩ ቀራር ሻፍግ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ገየምሞ። እሊ ክም እሊ ዲብ እንቱ፣ እዳረት ፈለስጢን ለበርናምጅ እግለ ክልቅት ለሌት ሓለት ዝያድ ለኬልን ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሓት ክም ኢትትከበቱ አትአመረት። እስራኤል ሰነት 1967 እብ ሐርብ ለእት ሐንተ መራቀበተ ለአቴቶ እት ግንራሪ መውዳቅ ጸሓይ ትበንዩ ለህሌት መሕደሮ፣ ለእግደ ሰበብ ናይለ ክልቅት ለሌት ኢመፍሃመት ክምሰልቱ ልትሸራሕ። ለደውለት እተ ለበኔቱ ምን ቃኑን ባራ ላቱ መሕደሮ፣ ዝያድ 600,000 ሙዋጥኒን እስክንት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለፍህም። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ እት ዮም 20 ፌብራይር እት ገሌ ሰብ ሰልጠት ኢራን መናዕ ሐዲስ ቀረረት። እለ ሐዝር ሐዲስ ምስላ እት ኢራን ገብእ ለሀለ ሕርያን ለትጻበጠት ገብእ፣ ናይ በንከት ሕሳቦም ለጀምድ ወምስል መዋጥኒን አምሪካ ክዳማት ተጃረት እግል ኢሊደው ለመንዕ ክምሰልቱ ተአመረ። ኢራን፣ አምሪከ ትወድዩተ ለህሌት ጨቅጥ እንደ ትቃወመት፣ አዜማ ለሕኩመት እግል ልመነዕ ሐዲስ ራፍደቱ ህሌት። እዳረት ርኢስ ትራምፕ ቀደም እለ እት ኢራን ለቀረረቱ መነዕ ትሉሉይ፣ እት እቅትሳድ ለዐድ ምሽክለት ካልቅ ክምሰል ዐለ ልትሐበር። ሐሽም እርሃብ አልሸባብ ማለ ዮም 20 ፌብራይር እት ክልኦት መዓስከር ዴሽ ሶማል እተ ወደዩ እብ እንተሓር ለተለ ህጁም ምን ልውሕዶ 12 ዐስከሪ ክምሰል ቀተለው ልትሀደግ ህለ። ለምን መዲነት መቃዲሾ እንክር ግብለት እተ ህለ መዓስከር ለገብአ ህጁም ዲብ ማልማ ከሳር ክምሰል አጅረ ትሸርሐ። ሐቆለ ህጁም፣ ዴሽ ሕኩመት ሶማል ምስል ዴሽ ሕፍዝ ሰላም ምትሐድ አፍሪቅያ እንደ ተዓወነ፣ እት ረአስ ለሙሰልሒን ዐመልየት ድቁብ ክምሰል ወደ ልትአመር። አልሸባብ እት ዮም 18 ፌብራይር እት መንጠቀት ሸበሌ ተሓት ለህለ ክልኦት መዓስከር ዴሽ ሕኩመት ሶማል ህጁም ክምሰል ወደ እቱ ልትፈቀድ። ሐይሳም ሙተቀብለትነ፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ። ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልነ አክባር ዲብ ልትማም ህሌነ። አዘ ተብዕት ታርፍ ለሀለ በራምጅና እግል ነሓልፈኩም ቱ።